Ais itu, Yesus dong jalan tarús sampe di satu kabón di Gunung Saitun, nama Getsemani. Ju Yesus kasi tau sang dong bilang, "Bosong dudu tunggu di sini é, Beta mau pi sambayang di sana." Ju Yesus pange bawa sang Petrus, Yakobis, deng Yohanis, ko pi sama-sama deng Dia. Mulai dari itu waktu, ju Dia pung hati rasa susa deng sonde tanáng. Dia kasi tau sang dong bilang, "Beta pung hati susa mau mati. Beta rasa tingka ke Beta su mau mati sa. Bosong dudu bajaga di sini dolo." Ais Dia maju lebe jao sadiki, ju Dia tikam lutut di tana ko sambayang bilang, "Papa manis, kalo Papa satuju, na, Beta sonde usa tanggong ini sangsara sampe mati macam bagini. Beta su tau memang bilang, sonde ada yang Papa sonde bisa bekin. Jadi kalo bole, na, Papa angka buang jao-jao ini sangsara dari Beta. Ma jang iko Beta pung mau, biar iko Papa pung mau sa." Ais ju Dia kambali pi Dia pung ana bua tiga orang tu, ma dong ada tidor sonu. Ais Dia kasi bangun sang dong, ju Dia omong sang Petrus bilang, "He, Pe'u! Lu tidor ko? Beta di situ cuma sabantar sa, ma bosong sonde bisa bajaga sadiki ju. Goso bekin taráng lu pung mata dolo. Ais bangun ko bajaga deng Beta. Bosong pung hati memang mau bekin yang bae, cuma bosong pung badan sonde kuat. Jadi lebe bae bosong sambayang, ko kalo kaná cobaan, bosong sonde kala." Ais Yesus pi sambayang satu kali lai. Dia minta ulang sang Tuhan, ko jang kasi tenga Dia pikol itu sangsara. Ais Dia datang kambali di Dia pung ana bua tiga orang tu. Ma dong su tidor ulang lai, te dong pung mata barát mau mati. Ais Dia kasi bangun ulang sang dong, ma dong sonde tau mau manyao bilang apa sang Dia. Ais itu, Yesus kasi tenga sang dong, ko pi sambayang yang katiga kali. Ais ju Dia kambali ko kasi bangun sang dong. Dia bilang, "Bosong masi tidor lai ko? Cukup suda! Bangun! Te orang yang mau jual sang Beta, Manusia Tulen ni, su deka. Sakarang dong su mau tangkap sang Beta, ko kasi pi orang jahat dong pung tangan. Bangun su! Buka bosong pung mata ko lia coba pi sana dolo. Orang yang mau jual buang sang Beta tu su datang. Mari ko kotong pi katumu sang dong." Waktu Yesus masi baomong bagitu, ju takuju sa, Yudas su datang deng orang bam-banya. Dong datang deng bawa kalewang kudung deng kayu kudung, ko mau tangkap sang Yesus. Dong bekin bagitu iko parenta dari bos-bos Yahudi dong. Dong tu andia kapala agama dong pung bos-bos, guru agama dong, deng tua-tua adat. Yudas su kasi sen memang sang dong bilang, "Bosong lia bae-bae. Beta ciom sang sapa, na, bosong tangkap ame sang Dia suda. Andia Dia tu orang yang bosong cari." Jadi, waktu Yudas dong sampe di situ, ju dia langsung mangada sang Yesus. Ais dia togor bilang, "Bapa Guru!" Ju Yudas paló-ciom ame sang Dia. Tarús orang banya dong maju datang ko tangkap sang Yesus. Ma Yesus pung orang satu cabu ame dia pung parang kudung, ko seruk bekin putus satu orang pung daun talinga. Itu orang yang luka tu, kapala agama Yahudi pung bos bésar pung orang suru-suru. Ais Yesus omong deng itu orang dong yang datang tangkap sang Dia bilang, "Karmana? Bosong kira Beta ni orang jahat ko? Jadi bosong datang tangkap sang Beta deng bawa kalewang deng kayu kudung? Tiap hari Beta ajar sang bosong di Tuhan Allah pung Ruma Sambayang Pusat. Ma sonde ada satu orang yang datang tangkap sang Beta. Mari tangkap sang Beta suda. Te ini su tulis memang dari dolu di Tuhan Allah pung Tulisan Barisi." Yesus pung ana bua dong taku mau mati. Ju dong bangun lari kasi tenga sang Dia sandiri sa. Di situ ju ada satu orang muda yang iko-iko Yesus pung balakang. Dia ada bungkus badan deng kaen sapotong. Itu orang dong ju mau tangkap sang dia. Ma dong dapa pegang dia pung kaen sa. Ais dia lari pulang deng talanjang sa, ko dia su taku mau mati na.